Laip bilong yumi olgeta wan wan em wanpela stori. Yumi wan wan yet i save kamapim stori bilong yumi. Sapos yu no was gut, narapela man, meri, o wanpela samting ken bagarapim laip bilong yu. Pawa em stap long han bilong yu, long mekim stori bilong yu i kamap gutpela o nogut. Yu mas luksave long dispela, na sanap strong nau, na lukim laip bilong yu i go olsem wanem pinis. Yu laik bai laip bilong yu go olsem wanem? Nau mi laik yu harim stori bilong mi. Sif taim em ova nau. Ei, nau tasol yumi stat na yu laik go? Bai yu kam long pati bilong tim long neks wiken? Neks wik em long wiken, na mi bai go long ples. Pikinini. Yes, Papa. Lekton tokim mi olsem, Toni bai kam long ples dis wiken, em tru? Yes, Papa. Em bai kam toktok long yu na mama long marit bilong mitupela. Lekton i bikpela mangi nau, na em mas go stap wantaim papa bilong en na skul. Tasol mi hop olsem em i senisim dispela pasin bilong en long dring bia na spak. Em tru ya, Papa. Kain ol man ya, wan minit ol tok ol lusim bia, neks minit ol go dring gen. Ai, yupela kam, a? Ai, Toni, yu kam, a? Lekton tokim mi asde olsem yu bai kam. Lekton, yu amamas long lukim papa bilong yu? Ya. Kam, yumi go. Em klostu sikspela mun nau, na mi misim tru Lekton na Silvia. Nau mi kam long spendim dispela long wiken, na tu long tok sori long hevi we mi bin kamapim. Gutpela yu kam. Lekton em bikpela mangi nau na em sa askim planti long yu. Toni, wok olsem wanem? Las wik mi ritim long pepa olsem wanpela wokman bilong yupela kisim kampani i go long kot, long wanem, ol i rausim em nating long wok. Em tru? Yes. Nau i gat nupela menesmen, na ol i strik tru. Wanpela liklik mistek, na ol bai pinisim yu nau tasol. Silvia i tokim mi olsem, yu kisim promosen. Yes, em i tru. Olsem na mi kam long spendim dispela holide wantaim yupela, na tu tok sori long hevi we mi bin kamapim namel long yumi, taim mi paitim Silvia. Sikspela mun i go pinis we mi no kam na lukim tupela, tasol mi no lus tingting long tupela. Ol dispela hevi i no inap kamap, sapos yu no dring planti bia. Planti bia bai bagarapim tingting bilong yu, na yu bai mekim ol samting we bihain yu no bilip yu wokim. Yu bin bagarapim stret bodi na tingting bilong Silvia. Na tu, yu no soim gutpela piksa long pikinini bilong yu. Mi laik harim long maus bilong yu olsem yu no inap gen paitim Silvia. Nau mi luksave pinis long pasin we mi bin wokim, i no gutpela. Na em bagarapim tru famili bilong mi. Mi promis olsem, taim mipela go bek, mi bai lusim bia, na tu, mi no inap paitim Silvia gen. Dispela em tok sori bilong mi long hevi we mi bin kamapim, na tu tok tenkyu long yutupela bin lukautim Silvia na Lekton long dispela sikspela mun. Tenkyu, Tambu. Tambu, tenkyu. Tenkyu. Tambu, mitupela mama redim liklik banana i stap, bai yutripela karim i go long taun. Oke. Bubu blo yu. Bai yu go nau. Yupela mas go na stap gut na lukautim yupela, em taun yupela go. Mipela stap long ples ya, mipela stap orait. Mipela tingim yupela lain long taun. Yutupela i go stap gut long taun. Ples long kain kain bebi. Bubu bilong yutupela. Thank you, Lord. Oke, daughter, yu go. Mi kirap long taraipela moning na mi lukim san i kamap. Tude em luk olsem em bai kamap wanpela gutpela de. Wasim pes na stretim stail, werim kumul jesi. Mi mangi long ples na mi laik go raun long taun nau. Lei, mi katim go long lei, bai lukim yu long lei. Hariap yumi go, o, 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 o. Lei, mi putim trail long lei, bai lukim yu long lei. Hariap yumi go, o, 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 o. Lei, mi raun go daun long lei, bai lukim yu long lei. Hariap yumi go, o, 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 o. Lei, mi putim trail long lei, bai lukim yu long lei. Hariap yumi go, o, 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 o. Ol wantok i pulap long taun na mi torom ol tok peles. Ol askim mi long yu na mi tok mi no save. Moning. Nem bilong mi Ruth. Mi Sylvia. Amamas long bungim yu. Dispela haus em stap nating longpela taim stret ya. Yupela kam asde tasol? Yes. Tony go long ples na kisim mi na pikinini kam asde tasol. Mi kisim bas go bek long peles, tumora bai mi kam bek long. Lei, mi katim go long lei, bai lukim yu long lei. Hariap yumi go, o, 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 o. Lei, mi putim trail long lei, bai lukim yu long lei. Hariap yumi go, o, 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 o. Lei, mi katim go long lei, bai lukim yu long lei. Hariap yumi go, o, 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 o. Lei, mi putim trail long lei, Yu tok yu stop long dring bia ya. Maski long promis nating taim yu no fit long lusim bia. Nau em Fraide ya. Man, taim yutupela i kam, mi no raun liklik. Mi stap long haus tasol na mi les pinis. Em fundraising danis bilong tim bilong mipela. Na ol met bilong mi sautim mi. Yu no ken toktok tumas. Yu meri nating. Traim na pasim maus bilong yu. Yu save wok moni na givim mi, a? Opim dua. Nogut mi brukim dispela. Hariap. Oi. Hariap. Opim dua. Yu so na, hat long yu long sindaun long haus na dring, a? Go save painim wanem samting raun? Pasim maus bilong yu. Please, Daddy, stop. Enough, enough, enough. Yu rabis meri. Yu no ken toktok long spak bilong mi. Hei, yu no save givim mani long baim bia. Enough, mi tok. Yu meri nating. Enough, enough. Yu harim, a? Yu samting long haus. Enough. Yu harim, yu samting bilong haus. Yu samting bilong haus. Good morning. Welcome to Family Support Center. Yu ken sindaun, klostu taim bai wanpela nes bai lukim yu long medikel rum. Sylvia, inap yu stori liklik long mi long wanem samting i kamap? Man bilong mi paitim mi long nait, i luk olsem dispela han bilong mi em brukim. Mi sori stret. Fes tru bai mi sekim yu, na sapos yu nidim sampela marasin, bai mi givim yu olgeta long hia long klinik. Olgeta marasin na halivim mipela bai givim, em fri, so yu no ken wari long baim. Tenkyu tru. Em nau, han bilong yu bai orait nau. Yu ken go long famasi na kisim sampela marasin bilong stopim pen. Sylvia, sapos yu laikim, mipela gat sampela ol kaunselor we yu ken go na stori wantaim, na ol bai helpim yu long luksave wai yu bungim dispela hevi. Ol bai helpim yu tu long luksave long sampela rot we yu ken go na kisim ol narapela helpim tu. Tenkyu tru, nes. Mi laikim dispela. Welkam, Sylvia. Mi kaunselor long hia, na nem bilong mi Wendy. Wanem samting mitupela i toktok long hia, bai i stap namel long yu na mi tasol. Dispela i minim olsem, mi no inap tokim stori bilong yu wantaim wanpela man o meri. Na yu no inap tokim man bilong mi tu? No, Sylvia. Kaunseling em toktok bai i stap namel long yu na mi tasol. Taim yu toktok wantaim mi, bai yu inap painim bel isi long wanem hevi i bin bungim yu. Tu bai yu understandim yu yet. Kaunseling bai helpim yu long lukim sapos yu nidim moa halivim. Inap yu tokim mi long kam bilong yu long hia? Man bilong mi paitim mi nogut tru. Na em brukim han bilong mi tu. Bilong wanem, mi kros long em go aut na dring bia. Em fes taim o em bin paitim yu bipo? Em save paitim mi nogut tru bipo. Tasol dispela em fes taim nau em paitim mi na brukim han bilong mi. Yu filim olsem wanem long dispela pasin em mekim long yu? Mi wari stret. Na mi pret olsem em bai paitim mi olsem gen. Dispela pasin em mas hat stret long yu akseptim. Mi understandim wanem samting yu pilim. Sapos dispela pasin kamap long mi, bai mi pilim wankain tu olsem yu pilim. Nau yu ting bai yu mekim wanem nau? Mi no save. Tasol mi bilip olsem, taim Toni save spak, em save raun wantaim ol narapela meri. Dispela mekim mi belhat na pret tu. Na yu pret long HIV binatang tu? Yes. Sapos Toni kisim dispela binatang, ating bai mi tu kisim. Na famili blo mitupla bai bagarap. Mi no save bai mi mekim wanem. Nau yet yu no inap senisim pasin bilong man bilong yu. Tasol yu ken go long VCCT, Voluntary Confidential Counseling and Testing, long painimaut sapos yu gat HIV binatang o nogat. Tenkyu tru. Na yu welkam long kam long hia. Yu ken kam bek sapos yu nidim sampela moa helpim. Lewa, sori tru. Mi no save olsem mi paitim yu nogut tru. Mi spak na mi no min. Yu save olsem mi lavim yu tru. Mami, why I disappoint you? Just disappoint you again. No ken wari. Taim dedi sa dring planti bia, tingting bilong em no sa stret na em sa paitim mi. Yu no ken les long em. Em dedi blo yu. Na pasim ai na mitupla prea lo Jisas was lo yu. Dispela em bai inap long meri blaus olsem larim stap na mitupela wokim pastaim dispela em katim. Mitupela katim pastaim. Silvia, yu save tu olsem em rong long ol man long paitim meri bilong ol? I gat lo stap we ol polis ken sasim ol man. Yes. Tasol mi pret, e. Taim mipela go lukim polis pinis na kam bek lo haus, em bai paitim mi gen. Lo wanem, mi ripotim em lo polis. Las yia Toni bin paitim mi nogut tru. Taim mi saspek olsem em paul raun wantaim wanpela meri. Na mi kisim Lekton na mitupela ranawe go stap lo ples wantaim papamama blo mi. Na em go lo ples na em kisim mitupela kam bek gen. Na em promis olsem em no inap pait gen. Tasol luk olsem em giaman gen, e. Nogut yu stap lo haus na bai yu wari tumas. I gat program bilong ol meri lo sios lo dispela wiken. Yu ken kamap olsem visita bilong mi lo dispela program. Aiyo, em gutpela. Bai mi toksave long Toni na Lekton stap wantaim em, na mitupela go. Oke, em orait. Halo. Hai. Halo. Nem blo mi Helen. Welkam long dispela bung bilong ol meri. Em Silvia, pren na neiba bilong mi. Mi kisim em kam olsem visita bilong mi long dispela program. Man, gutpela tru yu kam. Dispela program em i no lotu tasol. Ol lain long haus sik bai kam givim sampela helt tok bilong ol meri, na mipela look forward stret long olgeta dispela program. Gutpela stret mi kam, bai mi lainim planti samting long dispela bung. Kam na yumi go harim. Aiyo, mi tingting long toktok wantaim Toni nau ya. Tasol nogut em paitim mi gen. Nogat, mi mas toktok wantaim em nau, taim Lekton i stap wantaim Den. O, lewa bilong mi, yu olsem wanem? Yu no luk amamas. Toni, mi mas tokim yu olsem, mi taiat pinis long dispela pasin bilong yu long dring bia olgeta wiken. Mi save olsem yu save raun wantaim ol narapela meri taim yu go aut. E, yu lukim long ai bilong yu o yu harim gris bilong ol meri nabaut? Inap, Toni. Sapos mi ketsim yu wantaim wanpela narapela meri, bai mi kisim Lekton na bai mitupela go bek long ples. Laikim wanpela dring? Nogat, mi laik toktok wantaim yu pastaim. Oke, yu tok. Mi tokim yu olsem mi gat meri na wanpela pikinini pinis. Ol manmeri i lukim mi wantaim yu na ol tokim meri bilong mi. Mi no laik long kamapim kros na tupela bai lusim mi. Olsem na mi laik kam long tokim yu olsem dispela prensip em bai kam arere olsem. O, so nau yu laik blemim mi, a? Yu yet save kam spak long hia na wetim mi pinis wok. Mi no save karim lek bilong mi na kam painim yu. Yu no man, nau yu laik pret olsem wanpela liklik man. Wari bilong yu. Harim man, yu no wanpela man tasol. Halo. Halo. Mi laik toktok wantaim Toni, givim em fon. Na yu husat? Em no bisnis bilong yu, givim em fon. Hei, mi meri bilong em ya. Yu husat na wai yu laik toktok long em? Tru a? Mi tu mi meri bilong em ya, na mi laik toktok wantaim em. Yu tu kina man, em meri bilong yu ring ya. Yutupela pasim tok long wanem na em ring? Em laikim yu go lukim em ya. Go nau. Yu stap isi na harim mi pastaim. Harim wanem? Ol giaman bilong yu. Em tasol dispela tu kina meri yu sa karim em raun long nait klab ya. Olsem na man, wiken yu sa bisi stret. Yu stap isi na harim mi pastaim. I gat planti samting mi nid long tokim yu. O, ol kon bilong yu ya, tu kina man ya. Inap! Yu pasim as long yu. Tu kina man, nau yu sem long tu kina man bilong yu. Halo. Silvia, mi ya mami. Yu orait? Mama, mi misim yu na papa stret. Mi orait. Na yutupela? Mi tu misim yupela na mi ring. Lekton na Toni orait? Yes, tupela orait. Lekton em stap wantaim ol frens bilong em. Man, em amamas stret long go long skul. Na Toni em stop long dring bia tu? Mi wari olsem nogut em bai paitim mi taim em dring. No ken wari mama, mipela stap orait tasol. Oke mama, bai. Toni, mi gat sampela toktok long tokim yu. Yu tok. I luk olsem mi gat bel. Yu tok tru? Plis, yu mas go long haus sik na bai ol i sekim yu na konfemim tru olsem yu gat bel. Silvia, mitla bin toktok pinis na yu amamas long go wokim HIV tes. Em i orait. Dispela em bai helpim yu long plenim helt bilong yu wantaim bebi bilong yu. Dispela em namba wan taim long yu kam long klinik. Olsem na yu kisim dispela pepa i go long kaunseling rum bilong mipela. Tenkyu. Silvia, rapid tes bilong mitupela, risalt em i soim olsem yu gat dispela binatang bilong HIV. Dispela em i min olsem, bai mi kisim narapela blut bilong yu gen long bikpela rop, putim go insait long botol na salim go daun long mein lab. Na long mein lab bai ol i konfemim tru tru olsem dispela blut bilong yu i gat binatang bilong HIV o nogat. Na dispela risalt em save kam bek bihain long 2 wiks taim. Mi gat narapela askim, olsem wanem long man bilong yu? Yu ting yu go tokim em, bai em inap long kam long sekim blut bilong em tu? Narapela moa askim, yu ting yu tokim em long risalt bilong yu, bai em inap long wanbel? Mi pret stret long tokim man bilong mi, em man bilong belhat na em bai paitim mi. Long gutpela bilong famili bilong yutupela, mi laik tokim yu olsem, em bai moa gutpela sapos yu tokim em tu long kam long sekim blut bilong em tu long luksave sapos em tu i gatim dispela binatang o nogat. Em nau bilong gutpela na bai helpim bilong yutupela long bihain stap bilong yutupela wantaim. Ol sista tok olsem wanem long klinik? Ol tok mi bel 2 mun nau. Aio, mi tokim Toni nau o maski? Nau mipela stap amamas stret na mi les long bringim kros namel long mitupela. Sapos mi tokim em olsem mi go wokim HIV tes, em bai paitim mi. Papa God, plis, helpim mi. Mi pret ya. Tenkyu stret long yu kam bek gen long narapela taim gen. Yu stap orait long las 2 wik i go pinis? Oke. Risalt bilong yu em i stap wantaim mi insait long dispela buk. Na mi nau bai mi soim yu risalt bilong yu na bai yu. Risalt bilong yu em i kam long asde tasol na risalt em i tok olsem yu, konfemim olsem yu HIV positive. Sampela toktok long tokim yu. Yu tok. Yu luk wari stret ya. Olsem wanem? Taim mi go long klinik bilong ol bel mama, ol bin mekim sampela awenes bilong HIV. Ol tok olsem, sapos mipela kam long marit we ol man sa dring bia na pait sa kamap, i moa gutpela long mipela mekim tes bilong HIV. Mi bin mekim dispela tes na blut bilong mi i soim olsem i gat sampela binatang. Ol sista bin kisim moa blut na long konfemim tru wanem kain binatang i stap. Nau mi go bek gen long sekim dispela risalt. Na em soim olsem mi gat binatang bilong HIV. Yu tok wanem? Yu gat binatang bilong HIV? Yu tok gen. Ating mi no harim yu gut, e? Silvia, yu save stap gut long ples, a? Nogut yu go paul raun na kisim dispela binatang bilong HIV. Mi no gat dispela binatang bilong HIV. Mi no longlong man. Mi save long wanem samting mi wokim. Yu tokim mi nau, hau stret yu kisim dispela binatang bilong HIV? Hariap! Toni, mi lavim yu tru na mi sa was long Lekton. Mi no sa paul raun. O, so nau yu pointim finga long mi olsem tu kina man. Yu meri nating. Yu no gat rait long askim mi long ol raun bilong mi. Wok bilong yu long stap long haus na lukautim Lekton. Toni, mi bin save longtaim olsem yu save paul raun wantaim Ros. Mitupela bin kros nogut tru taim em bin ring, na mi ting olsem dispela taim tru tru bai yu senis. Bihain mi harim olsem yu lukim narapela meri. Mi laik askim yu, tasol mi pret olsem bai yu paitim mi. Pasim maus. Mi laik kontrolim ya. Hei, Lekton olsem wanem? Mi harim em krai planti long nait. Em kam sanap longtaim long dua, na em harim toktok bilong mitupela. Em pret stret olsem yu bai paitim mi. Na tu, em askim mi HIV em wanem samting. Na sapos mi dai, husat bai lukautim em? Na yu tok wanem long em? Mi tokim em olsem yu no inap paitim mi. Na mi tokim em tu olsem em no ken wari long toktok em harim. Taim em bikpela mangi, bai mi stori long em long olgeta dispela samting, na em bai klia gut. Toni. Yu mas spendim moa taim wantaim Lekton. Em pikinini man na em nidim presens bilong yu klostu long em. Mi save. Planti wok na mi bisi ya. I gat taim, orait bai mi spendim wantaim em. Mi wet yet long yu tokim mi, yu paul raun wantaim husat na kisim dispela binatang bilong HIV. Ating dispela pikinini yu karim long bel, em i no pikinini bilong mi. Yu tokaut nau. Hei, sapos yu no laik toktok, mi no laik lukim pes bilong yu insait long haus bilong mi. Yu harim? Taim mi bin kisim risalt bilong mi, mi go na tokim man bilong mi. Em bin kros na em blemim mi olsem mi paul raun na kisim dispela binatang. Mitupela no toktok gut moa. Las wik tasol, em tokim mi long lusim haus. Na em tu no kam long haus 3 days nau. Mi wari stret ya. Mi tokim fren bilong mi Rut na em tok olsem mitupela mas kam bek na kisim moa helpim long yu. Silvia, mi laik tok bikpela amamas olsem yutupela fren bilong yu mekim ap dispela main bilong yu long kam. Na tenkyu olsem yu trastim Rut na yu autim wari bilong yu long em. Em nau em soim olsem em inap long sapotim yu wantaim wanem hevi we yu wok long go insait long em. Na Rut, mi laik tok bikpela amamas na tok tenkyu tru long yu olsem yu sapotim Silvia na yutupela mekim dispela taim long kam long hia. Mi bilip olsem kam bilong yutupela long hia em bai inap long helpim yutupela. Mi laikim yu tokim mi sapos pikinini bilong mi tu gat dispela binatang. Mi amamas stret olsem yu askim dispela askim. Tasol nau yet, em bai hat stret long yumi long luksave olsem bebi insait long bel, em i kisim pinis dispela binatang bilong HIV o nogat. Em bai hat. Tasol yu no ken wari tumas. Bikpela samting, yu no ken abrusim ol de we mipela i makim long yu long kam long skel. Em bikpela samting. Narapela samting, yu kisim gut ol kaikai. Kisim gut malolo, kisim planti wara. Traim long mekim dispela ol samting, em bai helpim long bodi bilong yu bai i stap strong na helti. Taim bodi bilong yu em i stap strong na helti, bebi tu bai i stap strong na helti. I go inap wanem taim yu filim pen we yu filim olsem em taim bilong karim, mi laik tok strong long yu olsem em bai moa gutpela yu kam bek gen long hia long karim. Long wanem, long dispela taim, bai mipela givim wanpela marasin, we dispela marasin em bai inap long banisim long bebi long binatang bai i no inap long kalap go long bebi long rot bilong karim. Tasol mi laik go stap wantaim papamama bilong mi. Mi save olsem tupela bai help long lukautim Lekton, taim mi tokim tupela long sik bilong mi. Em gutpela aidia. Mi amamas stret wantaim dispela tingting bilong yu. Long wanem, mi bin stori long yu pinis olsem famili sapot na kea, em nambawan marasin we bai mekim yu long stap longpela taim. Tasol no ken lus tingting. Yu ken go stap wantaim mama na papa, bat no ken lus tingting long skel, ol taim bilong yu, ol de bilong yu long skel. Na narapela samting tu, yu mekim sure olsem yu painim taim na em bai moa gutpela yu tok stori wantaim man bilong yu, we man bilong yu tu mas kam long sekim blut bilong em. Em orait. Aiyo, bubu bilong mi. Bubu, yu kam, a? Gel bilong mi. Yupela kam, a? Aiyo, bubu, yu bikpela man pinis. Silvia, yupela no salim toksave na mi no ekspektim yutupela. Yupela orait, a? Mama, mitupela orait. Longpela taim mitupela no lukim yu na papa na mitupela raun tasol. Bubu, kam yumi go long haus. Silvia, yu no luk orait. Olsem wanem? Sampela hevi wantaim Toni? I gat sampela samting mi nid long tokim yutupela. Tasol mi no save, taim mi tokim yutupela, yutupela laikim mi na Lekton stap yet wantaim yutupela o nogat. Tasol mi bin prea na askim Papa God long givim mi strong long tokim yutupela. Papa na Mama. Mi gat mi gat binatang lo HIV. Ha? Wanem taim yu faindaut? Hai, Silvia, yu tok wanem? Yu gat binatang lo HIV? Em orait, no ken krai. Mipla no inap rausim yu na Lekton. Mipla stil lavim yu. Yu stil fesbon gel bilong mipla. Silvia, yu no luk sik. Yu stil strong na helti. Yu stop long krai, na yu stori gut lo mi na mama. Taim mi tokim Tony lo go kisim blad tes blo em, em tokim mi olsem, mi tasol faul raun na kisim disla binatang blo HIV. Na em tokim mi olsem, sapos mi no tokim em lo hap mi kisim disla binatang, bai mi no inap go bek gen long haus blo em. Mi wari stret lo bebi lo bel blo mi. Nogut em gat disla binatang tu. Na sapos mi sik nogut tru, husat bai lukautim Lekton? Olsem na mi kam lo yutupla. Maski, yu no ken go bek. Yu stap wantaim mitupla, na mitupla bai lukautim yu inap taim yu karim bebi. Tony, mi na Lekton i go pinis long ples. Mi les pinis lo spak pasin blo yu, na mi no laikim Lekton i lukim yu paitim mi. Nogut em kisim spak pasin blong yu. Yu brukim tru lewa blong mi, taim yu sutim tok olsem mi faul raun na kisim binatang blong HIV. Mi lavim yu, tasol mi mas go long gutpla blong Lekton na bebi i stap long bel blong mi. Gutbai. Oi, nau yu laikim wanem samting? Plis, Tony, mi no laik lo kros. Mi na mama bai kam lo klinik lo neks wik, na mi laikim olsem bai yumi sindaun na toktok. O, so nau yu wok long go tokim ol lain blo yu raun olsem yu na mi gat binatang blo HIV, a? Em inap, Tony. Lukim yu lo neks wik. Silvia i stori pinis lo mi olsem em gat binatang blo HIV. Mi laikim tru olsem yu mas go blad tes na sekim sapos yu gat binatang blo HIV. Sapos yu go paindaut eli, bai yu ken go kisim marasin na binatang blo HIV no inap daunim yu. Tony, mama em tok tru. Nau i no taim blo yumi lo belhat na kros nabaut. Yumi mas stap strong na helti na bildim future blo pikinini blo yumi. Lekton bai go stat skul nau neks yia. Tony, yu gat disla binatang blo HIV o nogat, mipla stil laikim yu olsem man blo Silvia na papa blo Lekton. Nogat wanpla samting em senis. Yu pat blo famili blo mipla. Tenkyu lo yutupla kam na toktok. Tasol Silvia, mi wetim yu yet lo tokaut hau stret yu kisim disla binatang blo HIV. Harim, mi save lo rot i go lo haus sik, na mi no nidim help blo yutupla lo kisim mi go. Mama, mi ringim Tony tasol em les lo toktok wantaim mi. Mi wari olsem nogut em spak raun na ol bai rausim em lo wok. Em tru, pasin bilong dring spak i no gutpla. Em save brukim marit na tu sa bagarapim future blong ol pikinini. No ken wari, taim kros blong em pinis, em bai ringim yu. Asde tasol mi toktok wantaim Ellen na em tok olsem, Tony sa spak namel lo wik nau. Na sampla taim em no sa go lo wok. Silvia, laip i no wanpla isipla samting. I gat gutpla wantaim nogut. Yu mas kamap bos blo disla olgeta samting. No ken larim disla samting i kontrolim yu. Wanem samting em kamap lo famili blo yu, em strongim yu. Yu mas askim God lo givim yu pawa lo winim disla hevi. Tony. Mate, yu olsem wanem? Bos askim long yu na mi kavarap na tok yu sik. Ol bois lo strit tok ol lukim yu lo bia haus asde, so mi save olsem yu spak na slip stap. Tony, em no fes taim yu mekim olsem. Ating yu misim famili blo yu. Mobeta yu go na kisim ol kam. Mate, planti samting kamap lo laip blo mi na het blo mi faul. Taim mi sa dring na spak, mi sa lus tingting lo olgeta wari blo mi. Mi les pinis long dispela kain pasin bilong yu. Promisim mi na yu go bek na yu wokim gen. Bel isi bilong mi long yu, em wok long pinis nau. Oh, yu toktok smat steret long ai bilong olgeta man. Yu putim mi go daun na rabisim mi. Olsem mi orait, i long taim tru mi no save pilim dispela kain. Aiwara no save puldaun gen long ai bilong mi. Mi amamas na laf wantaim ol poro bilong mi. Tasol taim san em go daun, yu save ringim mi gen. Wai na yu no inap lus tingting long mi, mi les pinis long yu, yu yet yu bin sikirap long. Em orait, yu ken go, mi bin strong, mi bin stap, mi bin no inap go bek gen long yu yet. Yes, long go bek. Em orait, yu ken go, mi bin strong, mi bin stap. Wai na yu laik kam bek gen long mi yet? Em orait, yu ken go, mi bin strong, mi bin stap, mi bin no inap go bek gen long yu yet. No inap go bek gen. Em orait, yu ken go, mi bin strong, mi bin stap. Wai na yu kam krai gen long mi yet? Oh, na mi ting yu bin les long mi, na yu bin lusim mi go. Na yu go painim narapela, em wanem kain pasin yu kam krai gen long mi? Em wanem kain pasin yu laik kam bek gen long mi? Em orait, yu ken go, mi bin strong, mi bin stap, mi bin no inap go bek gen long yu yet. Em orait, yu ken go, mi bin strong, mi bin stap, wai na yu laik kam bek gen long mi yet? Em orait, yu ken go, mi bin strong, mi bin stap, mi bin no inap go bek gen long yu yet. Em orait, yu ken go, mi bin strong, mi bin stap, wai na yu kam krai gen long mi yet? Em orait, yu ken go, mi bin strong, mi bin stap, mi bin no inap go bek gen long yu yet. Em orait, yu ken go, mi bin strong, mi bin stap, wai na yu kam krai gen long mi yet? Sylvia, plis, yu no ken kros lo mi. Yu stap isi na harim mi eksplenim mi yet. Sori olsem mi bin krosim yu na rausim yu long haus. Sori olsem mi bin tok yu kisim binatang blo HIV na givim lo mi. Na tu, olsem bebi lo bel, em i no pikinini blo mi. Taim yu na Lekton i kam, mi ting mi ken stap mi yet, tasol nogat. Mi bin stat go aut na dring moa, na no save wok olgeta taim, na bos i rausim mi. Mi bin stat traut na dairia, na mi pret na go lo haus sik, na ol i admitim mi. Bihain mi askim dokta lo em i wokim wanpla HIV tes, na em i konfemim stret pret bilong mi olsem mi gatim dispela binatang lo HIV. Mi bin lokim mi lo haus wanpla wik, na Ruth na man bilong em i bin kam painim mi na kisim mi go bek gen lo haus sik. Dokta i givim mi kaunseling na putim mi lo ARV marasin. Tom na ol narapla wanwok blo mi, ol i bin pret taim ol i lukim mi olsem mi sik nogut tru. Ol i bin go olgeta na no save kam bek. Nau mi luksave olsem famili em namba wan samting. Plis, mi laik bai yu fogivim mi na akseptim mi bek. Mi harim olsem ol mangi lo skul ol fait ya. Na ol fait lo wanem? Ol mas fait lo meri ya. Betty tok olsem man lo Sylvia i gat HIV, na em bai dai. Na Sylvia, em tu gat HIV? Nogat ya. Sylvia, em no luk sik. Em stap strong na helti. Em bai karim pikinini klostu. Tru, a? Pasta, mi em wanpla man blo dring na spak raun, na mi sa paitim nogut tru meri blo mi. Lo sait tu, mi man blo go paul wantaim narapla meri. Wokim i go olsem na mi kisim displa binatang blo HIV. Mi pret, nogut Papa God bai belhat lo mi. Yu harim mi. God i save sori tru taim ol man i save paitim ol meri blong ol. God i givim meri olsem gutpla presen i go long man. Na taim man i paitim meri, dispela i save mekim lewa blo God i bruk bikpla tru. God i save sori tu taim man o meri i brukim marit na i paul nabaut. Planti man i save kisim planti kain kain hevi taim ol i brukim marit. Displa i save kamap long wanem, ol yet ol i painim trabel. I no bikos God em i kros long ol na i givim mekim save long ol. Taim Jisas i stap long graun, em i save prenim na raun wantaim ol tu kina lain. Em i no save krosim ol. Em i prenim ol bikos em i sori long ol, na em i laik soim ol gutpla rot, rot blo amamas na gutpla pasin. Yumi prea. God, tenkyu long bel isi blo yu. Tony i luksave long pinis long ol rong bilong em, na em i laikim yu long lusim rong bilong em. Jisas, Tony em i laik bai yu prenim em, olsem yu save prenim ol sin manmeri bipo. Amen. Amen. Sylvia, mi wari liklik long helt bilong Tony. Yu ting Tony bai orait? No, Mama. Tony no inap dai. Sapos yumi lavim em na soim gutpla sapot long em, em bai kisim bek helt blo em gen. Em man blo mi na mi stil lavim em. Mi bai lukautim em na em bai kamap orait gen. No ken wari. Mipla stil laikim yupla. Yupla tripla ken stap wantaim mipla inap long orait. Tenkyu, Mama. Ei, mi ting olsem Tony i gat HIV ya. Tasol em wok i stap. Ol mas giaman. Luk olsem em no sik. Tupla mun bihain, mi karim wanpela naispla pikinini meri. Taim mi lukim em na Lekton, mi save kisim strong na save olsem mi gat planti moa risen lo stap strong na helti. Mi save olsem binatang blo HIV i no inap daunim mi. Blo wanem, God i givim mi strong na gutpla tingting lo lukautim famili blong mi. Blad risalt blo Lekton i soim olsem em i no gat binatang blo HIV, na em go pinis long skul. Tony i painim nupla wok, na mipla i go bek long taun. Tony em i kamap nupla man nau. Mipla i go lotu na kisim gutpla sapot lo sios na long famili blong Ruth. Mi save tok tenkyu long God olgeta taim long papa mama blong mi. Tupla i stil lavim na sapotim mi na famili blong mi. Sapos mi ken sanap strong na tok nogat long binatang blo HIV i daunim mi, mi bilip olsem yu tu yu inap.